To'n Inkopen na Stadt. Vondagen bün ik op Inkoopstour na Stadt. Ik hebb Lust op wat Nees. Vull Erwartung gah ik foorts in dat eerste grote Koophuus. Mit de Rulltrepp in den eersten Stock. Un dor seh ik se al hangen. All de ne'en Blusen un Jacken, de Hosen un Pullovers. Mien Hart fangt an to jagen. Wat schall ik mi denn nu woll kopen? Ik gah an de langen Regen langs, kiek hier, kiek dor. Ik weet nich. Do kummt en Verköpersche op mi daal. Kann ich Ihnen helfen? Was suchen Sie? Etwas aus der neuen Kollektion? Ein Outdoor-Jacket? Ein Sweatshirt? Jeans oder Leggings? Wat snackt de? Wo bün ik hier denn? Kann de kien Düütsch? Och, dat is woll een von de velen Flüchtlinge, de nu hier Arbeit funnen hett. Mit use Spraak is dat för se ja ok nich so eenfach. Nein, segg ik, ich suchen Bluse und Hose, du verstehen? Se kickt mi ganz verwunnert an. Ich verstehe, dass Sie mit unserer Sprache Schwierigkeiten haben. Ich spreche auch Englisch. Vielleicht ist das einfacher für Sie? Dat weer to veel. Ik dreih mi rüm un laat se stahn. Woller buten muss ik mi eerst es mal verholen. Denn loop ik sinnig wieter de Straat hendaal. In de leren Finster von so'n Koophuus hangen grote Plakate. Dor steiht in Root Sale op. Dor kann ik mi överhaupt kien Riem op maken. Sale, wat hett dat to bedüden? Is dat woll de Naam von dat ne'e Koophuus, wat hier bold opmaakt? Is mi ok egaal, ik loop wieter. Ik bruuk ok noch ne'e Schoh. As ik an den groten Schohladen vörbikaam, gah ik dor man glieks rin. De Schohverköpersche kummt un ik vertell ehr, wat ik för Schoh hebben will. Ach ja, ich verstehe. Sneaker sind ja jetzt auch in. Nee, ik will ganz normale Schoh, to'n Tobinnen mit en flachen Afsatz. Wollen Sie hier mal schauen? Hier sind die Sneaker. Nee, Turnschoh hebb ik al. Ik meen wat anners. Dann schauen Sie mal hier. Dürfen es vielleicht Summer Booties sein? Diese Peeptoes-Pumps sind preisreduziert. Die High Heels hier finde ich besonders schick. Oder vielleicht schon die ersten Snowboots? Nu bün ik ganz von'n Padd af. Wat will de mi verkopen? Summer Booties? High Heels? Wat sünd dat denn? Ik hebb bloots een Gedanken: Rut hier! Ik kaam annermal woller, segg ik, un denn man gau rut. So'n beten konsterneert stah ik woller op de Straat. Dat warrt vondagen nix mit mien Inkopen. Ik bün doch in Ollnborg un ik kann de Lüüd nich verstahn. Liggt dat an mi? Dat kann jo woll nich ween. Dat nächste Café is mien. Ik gunn mi nu eerstmal en moi Tass Koffie un groot Stück Koken. An de Theke söök ik mi den Koken ut un bestell denn en Tass Koffie. Was für ein Kaffee soll es sein? Latte Macchiato, Café au lait, Cappuccino oder mit Sahne oder Espresso? Jo, wo bün ik denn bloots vondagen? Latte wat? Snackt de hier in de Stadt denn all Utlännisch? Teemlich argerlich segg ik: Eenfach en Koffie mit Melk un Zucker. Dreih mi üm un gah na binnen. De Spaaß an mien Inkoopstour is mi vergahn. Ik wörg mien Koken daal, den Koffie achterna un denn man gau na Huus. Hier heff ik jo to'n Glück kien Problem mit de Spraak. Hier snackt se Plattdüütsch. Un inkopen? Jo, inkopen kann ik enigs ok in use lüttje Stadt.